Сайн байна, манай радио шагнагшад. Манай мүнөө Буряад театр соо ерэжэ, Надежда Михайловна Мунконова, Буряадай габьяата артист, тиимэ хүнтэй мүнөө зугаалжа. Буряад ФМ радио дээрэмнай энэ үдэрнүүдтэ буряад зүжэгшэдэй Сергей Александрович Есениндэ зорюулагдаһан шүлэгүүд табигдаха. Тиигээд тэрээн тухай маанар хамта Надежда Михайловна мүнөө зугаалха. Сайн байна. Мэндэ. Сайн, сайн. За, хэлээд үгыт даа, Буряад театрнай һаяхана Александр Пушкинай шүлэгүүдые буряадаар оршуулжа уншаһан байна. Ехэ гоёор манай Буряад ФМ-эй долгин дээрэ гараа. Тиигээд мүнөө Сергей Есенинэй шүлэгүүд баһа уншагдаха. Зүб, тиимэ гээшэ. Эндэ һая тэрэ Александр Сергеевич Пушкинай хэды арбан шүлэг бэлдэжэ гаргаабди. Энэ хэрэгтэмнай ехэ манай национальна библиотека хамһалдаа гээшэ, тэрэ бүхы оршуулгануудыень бэдэржэ олжо үгөөд, тиигээд лэ булай мүтэр бүхэнөөр лэ тэрэ шүлэгүүдые тараагаад лэ, бэшэмнай тэрэ шүлэгүүдые магад сээжэлдэжэ үрдиһэн хүнүүд байха, зарим зон тэрэ юун уншаад гаранхайбди. «Шүлэгэй юртэмсэ» гэжэ тиимэ түсэл тэрэмнай. Юунһээ Буряад театрнай эхилээб, гэлдээ, тэрэ ажалаа, тэрэ харагшадаа ехэ һанаад гү, тайзангаа ехэ һанаад гү, нэгэ юумэ уншаха, хэхэмнай гэжэ тиимэ нэгэ хүсэл гараа гү, юунһээ эхилээб? Тиимэ, тиимэ. Энэ мүнөө энэ хүшэрхэн сагай болоод байхада, яагааб даа нэгэ арга шадалаараа нэгэ харагшадайнгаа анхаралыень татаха, анхаралыень алдангүй байха гэжэ һанаан байгаад лэ, тиигээд манай уран һайханаймнай хүтэлбэрилэгшын туһалагша, орлогшоор мүнөө хүдэлжэ байхада, элдэбын манда һонин түсэлнүүдые, юун гэхэ юм даа, тэрэ эхи хэлэжэ үгэдэг. Тиигээд тэрэ бултандаа тэрэ юуень, идеенүүдынь, булта хабаадалсажа ороод лэ, тэрэниие бүтээхэ гэжэ оролдодог болонхойбди. Тиигээд энэ Александр Сергеевич Пушкиндэ зорюулһан энэ «Шүлэгэй юртэмсэ» гэһэн түсэлөө эхилхэмнай, энэ манай Валя Бадмажаповагай эхи табиһан байна гээшэ, мүн тиихэдэ тэрэ шүлэгүүдые тэрэ библиотекаһаа хэлсэжэ өөрөө абаа гээшэ, тиихэдэнь бидэ лэ эндээ наашаа, эндээ тараагаад лэ, манай найруулагша Сойжин Жамбалова, мүн тиихэдэ ехэ ажал хэхэдээ Юрий Банзаров хээ гээшэ, тэрэ бүхы манайнгаа хоолой дууемнай бэшэжэ абаха, тэрэ дуу шүлэгүүдтэмнай хүгжэм тааруулха, зарим хүгжэмыень өөһэдөө бэшэһэншье байха. Тиигээд лэ тиимэ тааруулжа, нэгэ гоё зохид түсэл болоо гэжэ һанагдахаар байна. Сентябриин 28-һаа бүхы Россиин, гэлдээ, Есенинэй долоо хоног гэжэ тиимэ юунүүд, һайндэрнүүд болохо байна. 125 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан поэдэй. Тиигээд тэндэмнай хадаа Баярта Ендонов, Баяр Бадмаев, Алдар Базаров, Солбон Ендонов, Бата Шойжонов, Солбон Субботин гэгшэд тиимэ зургаан шүлэг уншаһан болоно, тиимэ гү? Тиихэдэнь хоёр шүлэгынь танай оршуулһан болоно, Надежда Михайловна. Тээ, нэгэ тиимэ туршалга хээб. Тиигээд тэрэ хоёр шүлэгыемнай «Һүни», «Ночь» гээшыень хэн, Бата Шойжонов уншана, манай залуу артист. Тон тэрэ бэшэжэ байхыень би өөрөө шагнаа һэм би, минии һанахада, яһала зохидоор уншана. Тиигээд нүгөө «Дуһалнууд», «Капли» гээшыень Солбон Субботин бэшэһэн байха, Солбоной бэшэһыень би өөрөө дуулаагүйб, шагнаагүйб. Мүн тиимэһээ тон лэ тэрэ 28-да гарахадань тантай лэ адли шагнахаб. За, мүнөө Солбон Субботинай «Капли» гэжэ шүлэг уншахыень шагнахамнай. Шагная. Харгыма дуһалнууд, субадтал дуһалнууд, алтан туяа соо гоёор толорнод. Гуниг гашуудалаар дүүрэн, бороохоноор нойтон сонхоор намартаа халтирнад. Наһаараа наадаһан хүн зонууд, та бэшэнэй нюдэндэ ехэл илгарнат. Бүдэрэн теэд унаад, шоройтой хутхараад, байхал сагтатнай дэмжээшэд үгы. Намарай дуһалнууд уйдхартай мэдэрэл сэдьхэлдэмни һэргээн тоншонод, уйланад. Согтойхон хүхюухэн алдаһан байдалаа нойтон сонхоор бэдэрэн халтирнад. Хуби заяандаа нэрбүүлэн, таанаднай сэдьхэлээрээ зобон наһаяа дүүргэнэт. Үни заяаханда унтарһан найдалаа мартаха аргагүй, хөөргэнь лэ дууданат. За, Надежда Михайловна, хэлыт тиигээд Сергей Есенинэй тиимэ ехэ алдартай, нэрэ солотой поэдэй мүрнүүдые оршуулжа ябахада ямар байгааб, хүндэшэг байгааб, юун тухай бодогдооб, хөөрөөд үгыт даа. Би өөрөө хадаа анханһаань Сергей Есенинэй шүлэгүүдтэ ехэ дуратайб. Юундэб гэхэдэ, минии өөрынь досоомни боложо байһан нэгэ сэдьхэл һанаандамни, минии бодолнуудта тааруу байдаг. Хэзээ хөөрэлдэхэдөө тэрэ хэлэгшэмни, анхандаа хүбүүн байха, хүбүүн түрэхэ һанадаг байгааб гэжэ. Магад, энэ ушарһаа юм гү, ехэл Есенинэй шүлэгүүд сэдьхэлдэмни таарамжатай байдаг. Тиигээд лэ тон тэдэ валин хэнэй, Есенин, Сергей Александрович Есенинэй шүлэгүүдые бэшэхэмнай гү, оршуулгань олдоно гү гэхэдэнь, тэрэ сборнигуудаа, гэртээ байһан сборнигуудаа гаргажа хараад, дахин тиигээд нюдэндэмни тэрэ «Дуһалнууд» нэн түрүүн ороо гээшэ. Анханһаа энэ «Дуһалнууд» нэгэ сэдьхэл баһа татамжатай байгаа гээшэ. Тиигээд тэрэниие оршуулаад туршаха юм ааб гэхэдэ, тиимэшье хүшэр бэшэ, юундэб гэхэдэ, хэн, Есенин ехэ юун, ритм гэхэ юм, юун гэхэ юм даа, тэрэнь нэгэ ульгам, хүнгэн, тиихэдэ тэрэ юрын тэрэ шүлэгэнь хүгжэм руу орон сасуугаа гээд лэ бэшэхэдэ нэгэ баһа өөрын нэгэ буряад үгэнүүд бии болоод, яагаад, хэблэгдэхэдэ хүнгэн байна гэжэ хэлэхэ байна. Абьяастай мүрнүүд ямаршье хэлэн дээрэ ходо абьяастайгаар орно. Тиибэ, мүнөө жэл тон абьяастайгаар оршуулаа юм гээ. Тиимэ, ну, басагадтаа уншахадамни зохид, хуу ойлгохоор гэжэл хэлээл һэн, тиигээд нэн түрүүн лэ басагадтаа уншаа һэм би, сугтаа энэ гримёркодо байдаг яадаг басагадтаа. Тиихэдэмни ехэл дуратайгаар зохидшоогоо. Тиихэдэнь саашань дамжуулаа һэм би. За, за, мүнөө ямар шүлэг уншахамнайм, хэнэй уншахань? Мүнөө хадаа, за, мүнөөл одоо Баяр Бадмаев «Шарганууд, шарганууд, эх, морид, морид», «Эх вы, сани, сани, а кони, кони» гэһэн шүлэг Цыдып Цырендоржиевай оршуулгатай уншахань. Шарганууд, шарганууд, эх, морид, морид, шүдхэр даанил зууршалаа юм гү, шадал мэдүүлэн талын уужамда түргэдэһэн шарьяа хонхо эльгэ хатана жэнгирэн. Һарагүй, нохойн абяаншье дуулданагүй, һэегүй саана хажуу тээмнай хооһондо. Хороод байлша, ажабайдал минии, хүгшэрөө бэшэб, мүнхэ наһатайшан жэлби. Дуулуулаашан энэ һүни зорёон, дуратайһаашни би баһа дуулахаб сэбэр хүүхэнэй альбан харса тухай, сэнгүү минии залуу наһан тухай. Заримдаа бишье малгай даран зэһээд, зэрлиг мори оглёободо оруулаад, тэбэри үбһэ дэрлэн хэбтээд, юрэдөө, тэншүү мэтээр гүйлгэдэг һэм һүниндөө. Талаан бэемни хаанаһаа гэнтэ сэхэрээ юм, ганса бэшэ, олон хүүгэдэй зүрхэ гармонимни тэдэнэй тархи эрьюулдэг һэн, тальянкамни дуулан наадан бэрхэ. Хуу үнгэрөө, үһэмнишье шэнгэрэн халсараа, хурдан моримни хүгшэрэн баһал намхаруу. Тала янзаар хөөрэлдэхэ аргагүй, тальянкамни дуулахаяа болинтоо. Хүйтэрөөгүйл теэд халуун мэдэрэл сэдьхэлдэмни, хүр саһан, жабар үшөөл аятай. Шалюун байһан залуу наһан тухаймни шарьяа хонхо эльгэ хатана гунигтай. Манай мүнөө хадаа Буряад театрай зүжэгшэдэй Сергей Есенинэй буряадшалжа шүлэгүүдыень уншаашань мүнөө шагнажа байнабди. Тиигээд Надежда Михайловна Мунконова манда энэ «Шүлэгэй юртэмсэ» тухай, түсэл тухай хөөрэжэ үгэжэ байна. За, тиигээд иимэ алдартай поэдүүдэй шүлэгүүдые буряад хэлэн дээрэ оршуулгынь олоходо хэр мүнөө сагта хэр хүшэр байгааб, байгааг оршуулгануудынь номой сангуудта юм соо, номууд соо хаана, хаагуур бэдэрээбта, хөөрыт. Александр Сергеевич Пушкинай шүлэгүүдые бэдэрхэдэ хүнгэн байгаа һэн. Мүнөөдэр манай тэрэ библиотекын ажалшад тэрэ шүлэгүүдые оложо эльгээгээ. Тиигээд Сергей Есенинэй энэ мүнөө долоон хоног болохоёо байна гэжэ түсэб табяад, шүлэгүүдынь бэдэрхэ гэхэдэ, даб гээ тиимэ түргөөр олдоогүй. Мүн хэды, яһала хоёр долоон хоног үнгэржэ, нэгэ эльгээгээ манда шүлэгүүдые. Энэмнай хадаа болоходоо «Таряан хадагдаа, туужанууд нюсэгэн, туужанууд нюсэгэн» гэһэн шүлэг болоно. «Нивы сжаты, рощи голы». «Качаловай нохойдо», «Собаке Качалова». Мүнөө манай Баяр Цыденбалыча уншаһан «Шарганууд, шарганууд», «Эх, морид, морид». Тиигээд шье «Москва кабацкая» гэһэн шүлэгүүдэй үлхөөнһөө нэгэ хэды шүлэгүүд ороһон байна. Энээ һүүлдэнь шагнахабди: «Не жалею, не зову, не плачу». Мүн лэ «Выткался на озере алый свет зари». «Сыплет черёмуха снегом». Тиигээд үшөө тэрэ нэгэ багахан мүрнүүд байгаа, тэрэ гээд тэрэ тон тэрэ юунүүд соонь ород юуень үшөө олоогүй байнаб. Тиигээд тэрэ «Где капустные грядки красной водой поливает восход, кленёночек маленький матки зелёное вымя сосёт» гэхэ, хэлээд лэ. Мүн тиигээд тэрэ бултанда мэдээжэ «Сагаан хуһан сонхо доогуур» гэһэн шүлэг оршуулаатай байна гээшэ. «Таалыш намайе, таалыш» мүнөөдэр шагнахат. «Шаганэ минии, Шаганэ», «Персидские мотивы» гэһэн үлхөөнүүд сооһоо бидэ уншанагүйбди, магад нэгэ баһа сагай ерэхэдэ уншахабди. Тиигээд тэрэ «Я спросил сегодня у менялы» гэһэн шүлэг. Эдэл шүлэгүүдые Цыдып Цырендоржиевай оршуулгатай манда эльгээгээ гээшэ. За. За, удаачиха шагнаха мүнөө шүлэгнай ямар шүлэг болохоб? Мүнөө хадаа одоол тугаарай хэлэгшэ тэрэ «Целуй меня, целуй» гээшые Алдар Базаров уншажа үгэхэнь. Баһал оршуулгань Цыдып Цырендоржиевай. Таалыш намайе, таалыш, шуһа гаратар, үбдэтэр. Түбшэн бодолтой таарахагүйл зүрхэнэй халуун урасхал. Хүмэрин унаһан аягамнай, хүхиһэн зоной тэгэндэ оромтой аюул зүгнэнэгүйл. Ойлго, наһан нэгэ. Тойроод хара номгоноор, тэрэ шиигтэй бүрэнхы соо шара турлааг мэтээр элинэ һара газар дээрэ. Таалыш даа теэд, таала. Тэндэ дээрэ элигшэ таамаг юрдөөл мэдэнэ ха үхэлэйм байһые дүтэ. Һүниин хүхэхэн нойрмог соо, шэрэлдээ мойһоной шэбэнээн соо, һүрөөтэй нюусагүй үсэдөөр шинииб гэхэ эшэнгүй одоо. Инаг минии дангина. Зүгөөр халиһан аягал, зүндөө билтаран бү һалаг, мүнхын наһанай гэрэл. Дуулыш, дуулыш, инаг, манай наһан нэгэл. За, тиигээд, Надежда Михайловна, та өөрөө Сергей Есенинтэй хэзээ, ну, шүлэгүүдтэйнь хэзээ танилсаабта, ямар дуратай шүлэгүүдтэйнь дуратай байнабта гэжэ хөөрөөд үгыт даа. Ой, нэн түрүүн тээ һургуулиин байхадаа, тэрэл «Белая берёза под моим окном» гээд лэ булта сээжэлдээд эхилдэг гүбди даа. Тэрэнэй һүүлээр уже халта томо болоод байхадаа тэрэ «Мцыри», «Демон» гэжэ поэмэнүүдынь ехэ дуратай уншахашаа. Тээд элдэбын шүлэгүүд лэ тэрэл юм. Бултыень хэлэхээр бэшэ гээд лэ бол. Хэлэжэ хэлээ, үгы, хүдөө соо хэлэхээр юм бэшэ гү. А танда ямараар һанагдагб Сергей Есенин? Нэгэл, юундэб даа, шүлэгүүдынь уншахадаа нэгэ ганса нэгэ ород сэдьхэлдэ таараха шүлэг бэшэ гэжэ һанахаар байдаг. Хэдышье тэрэ, хаяа тэрэ, могилки, тэрэ кресты гэжэ бэшээтэй байгаашье һаань, минии буряад сэдьхэлдэ ехэл тааруу байгша һэн гү даа. Тиимэл нэгэ заабол нэгэ тиимэ православна, юун гэхэ юм, мотивуудтай гэхээр бэшэхэ хүн. Тиихэдэ хүдөөгэй сэдьхэлтэй, юрын хүдөөгэй, юун гэхэ юм даа, хүдөө хүбүүн ябаһан. Одоол дурлаа һаа дурлаха, хаяа һаа хаяха, болёо һаа болихо. Нэгэ тиимэл шангашаг, хүсүүхэн лэ, досоогоо бүхэ голтойшье хүбүүн ябаашье һаа даа, баһал нэгэл юумэн боложо, наһандаа нэрбүүлэгдэжэ гэхэ юм гү даа, сохюулагдажа, тиигэжэ хүн эртээр наһанһаа нүгшэдэг юм гү, али тиимэ абьяастай, ехэ бэлиг талаантай хүнэй хуби заяан тиимэ байдаг юм гү, энэ байра байдалдаа өөрыгөө багтаажа, шэнгээжэ ядаха гээшэнь. Мүнөө гээд һанаад хүн үзэхэдэ, үшөөшье, ну, үндэр наһатай болотор хэды олон гоё шүлэгүүдые бэшэмээр байгааб гэжэ һанахаар байдаг. Мүн тиихэдэ али нэгэ талаһаань тэрэ залуушье наһа бараад лэ, магад, бүри наһаяа хосоронгүйгөөр, тэрэ бэлигээ хосоронгүйгөөр ябаһаниинь дээрэ юм гү даа гэжэ һанахаар байдаг. За. За, удаадахи шүлэгүүд манай шагнагшадта. Мүн тиихэдэ энэмнай нэгэ заахан композици болонхой, хэблэл, нэн түрүүн Бата Шойнжонов «Һүни» гэһэн шүлэг уншаха, тэрэнэй удаа Солбон Ендонов «Выткался на озере алый свет зари» гэһэн шүлэг танадта уншажа үгэхэ. Һүни. Талын гол дууранхай, шууяагүй үдхэн ой, дуугүйхэн шиизгэлдэйш, шэмээгүй гургалдай. Һүниин тэн мүн хонжон, булагхан шалшаганна, гэрэлтэйхэн һара оршон байдалые манна. Намдуу аалин голнай, түргэнхэн булагнай, шүүдэртэй ногоомнай мүнгэтэн яларна. Һүниин тэн мүн хонжон, байгаали унтана. Гэрэлтэйхэн һара оршон байдалые манна. Сергей Есенин. «Нуур дээрэ ягаан толоёо үүр хираан ээрэбэ». Солбон Ендонов уншана. Оршуулагшань Цыдып Цырендоржиев. Нуур дээрэ ягаан толоёо үүр хираан ээрэбэ. Наруули тужа соо хуранууд орилон байжа тоншобо. Хаанаб даа иволга уйлан баһа гажарба. Харин бил гуниггүйб, сэдьхэл минии дуулаба. Мэдэнэб, шимни гарахаш харгынуудай бэлшэртэ. Маргалтагүй хоюулан бухал доро хорохобди. Һогтуу болоторшни шамайгаа таалахал би һэнгэргүй. Харгама баярһаа халамгай намайе шоо үзэхэгүй. Ши өөрөө энхэрэлһээн фатынгаа торго хаяхаш. Шамдуу яаруу абаашахаб хоогор руугаа, хүлисыш. Шалюу хуранууд тужа соо ханхинатар дуулаба. Шэнэ үглөөнэй ягаанда ерэһэн гажарал оршобо. За, тиигээд Буряад театраймнай зүжэгшэд энэ «Шүлэгэй юртэмсэ» гэжэ түсэлдэ хэр хүлеэжэ абааб, хэр дуратяар хандааб, хөөрыт даа. Танаймнай, ну, тайзан дээрэ гарахадаа тиимэ ехэнхидээ проза уншана ха юм даа, тэрэ нэгэ диалогууд гээл даа, тиигээд шүлэг уншахадаа нэгэ бишыхан ондоошог байгаа гү, ямар байгааб, нэгэ ондоо сэдьхэл һанаа ондоогоор болгожо, бэеэ нэгэ бэлдэхэ хэрэгтэй байгаа гү юм гээд зүжэгшэднай. Тиигэжэ бүри гээд, ну, 180 градус ондоо болошохо бэшэ юм ааб даа. Артист хүн гээшэ өөрөө досоогоо ехэл, юун гэхэ юм даа, дээрэ зүрхэтэй, ходол нэгэ хүлгэжэ, ходол өөрөөшье шүлэг бэшэшэхээр нэгэ дотортой байха ёһотой. Мүн тиимэһээ артист хүндэ шүлэг ходо уншажа байха хэрэгтэй. Тиигээд тэрэ юундэб гэхэдэ, шүлэг уншажа байхада ехэ сэдьхэл ульган болохо, нимгэн гэхэ юм гү, тэрэ элдэбын дүрэ зүрнүүдые өөртөө няажа гэхэ юм гү, абажа, тэрэнээ өөртөө бэедээ дүтэ болгоходоо, тэрэ юун гэхэ юм, ульган юм, зөөлэн юм, сэдьхэлтэй, дотортой байха хэрэгтэй гээшэ ааб даа. Тон тиигээд лэ энэ хэрэгтэй шүлэгүүдые хүн элдэб уншадаг, өөрөөшье сээжээр мэдэдэг байхада ехэл һайн байдаг гээшэ. Юундэб гэхэдэ, шүлэг хүмнай мүн даб гээд лэ хөөрэлдэжэ байхаар бэшэшэдэг хүн бэшэ ха юм даа. Тэрэ нэгэ өөрын нэгэ градустай байха хэрэгтэй. Тэрэ мүн лэ дуугаржа шадахаяа болиходоо, хүн шүлэгөөр дуугарха, шүлэгөөр дуугаржа шадахаяа болёод лэ дуулаха гүш, али бүришье дуулахашье аргагүй болоходоо, дуугүй байха саг ерэдэг гүб. Тиигээд лэ тэрэ дуугүй байха байдал соомнай баһал хэды олон бодолнууд үнгэрхэ ёһотойб. Тэрэ хонжон, шэмээгүй байдал соо баһал өөрын поэзи байдаг гүб даа. Мүн тэрэмнай, тэрэниие ойлгоһон хүн ехэл баян, баян дотортой, хүндэ һонин, хүндэ нэгэ юун гэхэб даа, һонирхолтой л байха л ёһотойб даа. А, Надежда Михайловна, танай өөрөө шүлэг бэшэдэг гүт? Би ехэнхинь оршуулдаг би. Залуудаа гэхэ юм гү, дурлаад ябахадаа бэшэдэг саг болодог һэн, элдэбыншье буряад шүлэгүүд байха, буряадаар бэшэһэн, ородооршье бэшэһэн шүлэгүүд байха. Тиигээд мүнөө хадаа ехэнхинь иигээд лэ оршуулжа, юун гэхэ, оршуулхада л нэгэ таатай байдаг. Мүнөөдэр хэнэй шүлэгүүдые оршуулжа байнат? Нэгэ асуулга. Мүнөө хадаа эндэ нэгэ ажалаараа нэгэ хэды юумэн гараад байна гээшэ, тугаараа хэлэгшэ, манай, юундэ, театрта мүнөө ажаллажа байдаг манай Валентина Бадмажапова энэ хабартаа үнгэрһэн юундэ хабаадалсаа, лаборатори «Шэнэ буряад зүжэг» гээшэ. Тиигээд тэндэ пьесэ бэшэнхэй, пьесэдэнь шүлэгүүдшье бии, ехэ һонин пьесэ баһа болонхой. Тэрэниие оршуулангаа, тэрээн соохи шүлэгүүдые оршуулжа туршааб. Мүн өөрөө сүлөө сагтаа би эндэ һая нэгэ солонгос дуунуудаар ехэ, юун гэхэ юм даа, һонирхоод байна гээшэб. Тиигээд лэ һая тэрэ солонгос дуунуудые буряадшалдаг, буряадшалжа сагаа үнгэргэдэг би. Тиигээд, и харин тэрэнэй гадуур мүнөө баһа ноябрь соо манай театрай түсэбтэ оронхой «Сэдьхэлэй чемодан» гэһэн зүжэг табигдаха байна гээшэ. Тэндэ баһа олон дуунууд, юун, оронхой. Тиигээд эндэ һая манай уран һайханай хүтэлэгшэ Саян Цыдыпович тэрэ өөрынгөө тэрэ оршуулһан дуунуудые тэрэ интернет юумэ руу гаргахадамни һонирхожо, энээхэн зүжэгтэ дуунуудые оршуулжа туршахабши гэжэ, нэгэ юумэ, эрилтэ ороод байна гээшэ. Тиигээд мүнөө тэрээндэ гурбан шүлэгые оршуулжа туршаад байнаб. Ну, дуунууд. Оршуулжа байхада тиигээд нэгэ, ну, юуниинь һонин байна гэжэ хэлэхэ байнат нэ? Тэ, хамаг юумэниинь һонин юм ааб даа, нэгэ хэлэхэһээнь тэрэ тон тэрэ процесс соогоо, юун, тэрэл ажал соогоо ороод байхада нэгэн, тэрэнэй һүүлээр ямар юун боложо гарааб гэжэ, баһа тэрэнээ хүнэй сэгнэлдэ яагаад орохоб гэжэ, тэрэнэй харюу хүлеэхэнь баһа нүгөө ондоо баһа һонирхол. Тиигээдшье нэгэ баһал толгой соогоо нэгэ бодолнуудые гүйлгэжэ байхада, өөрынгөө амидыем хүндэ хэрэгтэйб гэжэ һанахада гоё гээшэ ааб даа. Ухаан шанга. Ухаан шанга, юун гэхэм, тиигээд тэрэ нэгэл юумэ ходо худхажа байхада зохид байна. Бүхы поэдүүд тиигээд нэгэ сагта оршуулгада нэгэ ерэхэ нэгэ баһа юумэтэй байгаа. Пушкиншье байгаа, Дамдинов Пушкиниие оршуулаа, тиимэ нэгэ һонирхол түрэхэ, ондоо поэдэй юун гэжэ хэлэһэн, тиимэ, гоё, нэгэ. Тэ, баһа ондоо хүнүүдэй шүлэгүүдые уншажа, оршуулжа туршажа байхада баһа нэгэ һурана гээшэ ааб даа, баһа нэгэ хүн, аа, үды гоё үгэнүүд байна, иигээд хэлэжэ боломоор байна ха юм бэ гэжэ. А тэрэ гоё үгэнүүдыень өөрын хэлэн дээрэ болгоходо бүришье сэдьхэлдэ гоё болоно, тэрэ гээд нэгэ хуурай, нэгэ ямар гэхэм даа, нэгэ картон хэлээр бэшэ, нэгэ тэрэниие амиды болгожо, хүндэ дүтэ болгожо байхада баһал зохид гээшэ. А оршуулгада тон шухалань юун болоноб? Тэрэ хэлэн удхыень сэхэ гээд, ну, сэхэ удхаарнь яаха гү, тэрэ, ну, дамжуулха гү, али юугээ, али нэгэ юун болоноб, али нэгэ мүрнүүдынь сэхэ, тэрэ хоёрдохи мүр дээрэнь тэрэ удха байгаа, нүгөө буряад хэлэн дээрэ баһа тиимэ удха байха ёһотой, али гү, али хамаагүй, нэгэ мүрнүүдээрээ андалдаад, нэгэ юуниинь тон шухалань удхань юм ааб даа гэжэ һананаб. Мүн тиимэһээ тэрэ дуу юумэ оршуулхада баһал тэрэ ритм гээшэ баһал ехэл хэрэгтэй юумэн гээшэ ааб даа. Тиигээд харин дуу хэхэдээ тэрэ манай юун гэхэм даа, буряадаар бидэ, ну, юумэнэй, манайшье тэрэ подлежащее, сказуемое гээд нэгэ хэлэхэ болбол, сказуемое хойшоо ошодог гүб даа, тиихэдээ тэрэ ород хэлээр ондоохон байха. Мүн энэ талаараа болбол тэрэ солонгос хэлэнһээ оршуулхада бэлэн шэнги байдаг, адли байдаг, тэрэ бүхы тэрэ юун, мэдүүлэлээ зохёохо юуниинь нэгэ адли. А ородһоо буряад руу болгоходо, тэ, хаяа гээд андалдаха саг ерэдэг. Мүн тиимэһээ тэрэ удхыень алдангүй гү. За. За, һайн даа, Надежда Михайловна. Манаар мүнөө Буряадай габьяата артист, Буряад театраймнай зүжэгшэн Надежда Михайловна Мунконова байба. Һайн даа танда. Үшөө шэнэ оршуулгануудаараа маняа баярлуулжа байха байт даа. За, һайн бэлэй. Мүн тиигээд үшөө үлэһэн шүлэгнай «Не жалею, не зову, не плачу». Баярто Ендонов уншана, оршуулгань Сэдэб Цырендоржиевай. Үнгэрһэн юумэ хайрлан, хүлеэн, дууданагүйб. Үлир модоной сэсэг шэнгеэр хагдарха. Намарай набшын алтан үнгөөр нэрбэгдэн, нарбам сайжа, залуу наһамни залирха. Замдаа эсэжэ, хүйтэ дааһан зүрхэмни, залуугайхяар хүлгэн дахин сохилхогүйш. Хуһанай үнгөөр үерлэһэн дайдамни, хүл нюсэгөөр зайжа гарахым урихагүйш. Алагхан зүрхэмни улам улам үсөө аян замай ольһото мэдэрэл хүлгөөнэл. Хаанаб үриһэн сэдьхэлэйм арюуханиинь үшөө, хүдхэ зориг, һанал, бодолойм үер? Хяһуур болошооб халуухан дура хүсэлдөө. Ханхинуур наһам, зүүдэлһэншье байгаа гүб? Хабарай үүрээр сууряа дуудан гүйдэлдөө, ягаан морёор зорижо гараһан байгаа гүб? Булта бидэ, булта бидэ үмхибди. Хиидэн унана клёной зэдшүү набша. Бусалтагүйгөөр алтан дэлхэйгээ орхихобди, хилэдээ хүрэжэ, нүгшэлгын ерээ хада.